Boto emo, Oncaye Orengo Quipa imopa. Ñowo tonki inga ebano bao bakeda kegati apenekimo. Anobain tomena waana wempoka kei apoda, minato ongiñenani ate ka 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 tominapa, apokene ongoeda. Piinte goda wedinke wempoka, onkone ongoeda, godamain, wimonte menga kigame keka wente wimonte awedo ante menga wekampa añona. Minato odote poeda, ongiñemina iminapa ka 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 toeda. Tomena pininke teitaka teitaka. Bada tomena wiwa taka weninke mono imo piina awedo. Ononke gomo geye okonte pogimpa. Goyona wempoka tei tei yika ininke geye odoke odoke odoke. Emonga nenke edeweika, idewa okonte emompa, onkone gokimpa. Aye epenenke anwo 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 iyona meñeka wogaa kewo. Bikenga. Aye emenga, menga, meñeka kewo. Emen kano pongi tente. Gitorong ang kewo. Bito bidamai. Meñeka ongin. Bani. Bo, bo, bo. Tomaa ade. Ee, menga, bito ade bibi awedo. Ebano kekekemo? Ñowo okemente igikimpa. Teke ao ao iyona gei a, dade ememoñona, yiñe emenenga edenenga a. Iñana, boto igikeponi mani dao eidinke me owobopa. Maniñomo beibo waane eite adinke wanteyo okeme weeda. Babe angatimpa anani. Ao, noo ampa ante. Digintai ño kemo akina. Eene eikimpa. Ee, tomeme anakidi enowemo ei me bayona oto ooko. Ee, ekano poon? Goyomina, ote ente pomoeda. Oto tiñanto bainto weñam weñam o wedinke opentadake kuma, da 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 goyona peneñanka bai kada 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 angampa angakain. Aa wedinke, inga ebano ante anga awedo? Ee, abi, gokimpa. Dao dao goyona ñene onkontato mee. Menga, ebano ante emo? Bito meñeka bibitapa, mani beye pomompa. Okemente gokene ketamo. Ononke waane gidinke okeme taa gokimpa. Ao, waane giyona omepo wade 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 ñemegadaima tonki bada ñemena. Ee, minato pomina. Ñowo yekene ponente wokente moeda. Keigada ñoo intadamida. Ebano ante ada ante keyomoni oñotobe wemo batapa angakain. Ee, kinante wemo baa aninke bao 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 bao. Onopakanka mee poke yeeweyonga meepoke, aya meepoke, onowa meepoke, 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 tomao poke weka, taka ketante keyoda ongibode inga, waado ongibode inke giidinke kegadain. Manomain dodani apenedani. Tonki impa. Takate wenketante keyonga, keyonga, keyonga. Tomenga meñeka beka iñomo poke weyonga ñaan ñaan baa. Ee, menga, ebano eñabi ante waa aka, wepe iñomo tomaa mee mee, onompo tomaa poni kee. Menga, bito okone ongo okeme gokimpa añomo bito baa ami entamompa. Waado ebano kete gokin? Aa weyonga, boto wante ate oome bao, boto bada tei tei wida, bito wiyomite. Meibo menkida ode ode ina, amo amo ina, tenonte anekoñona meibo konogada ente wemoe. Noo ampa. Bienke emewo gobo. Oto eno wo kekate monge monge goka wedinke waana onge. Waankana mani wiida. Tei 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 pañemekoo. Ebano kete wikimo? Akage mani daata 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 ongompa, tiñeponi wogaida. Ee yeyonga ayabebo ñaama ñaama. Ayabe oño awe ante waa ayonga tei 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 iniñomo pinogo. Menga goka adi weno wante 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 wante. Aye tei tei tei. Doobe mamo. Bada, bada. Waana, o. Doobe menkida konogada ente wemopa. Ebano ante aa? Wante wite ate gokimpa. Ee, amina po onkone menga gokaida. Iñempa tome oto monge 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 go, tome kaate wabano poninke ante wedinke tiñeponi tei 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 pinonte wedinke goobe anga wedinke okeme woti poñonga. Doobe mamo tomenga inga, wenga ade ka toma bayetoka kooke kon ke. Ebano ante ante poñonga tee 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 anwa wedinke, ebano ante ampa ante poñonga. Menga inga kaweno, diye diye. Menga inga kaweno, diye diye. Nampawa ñompa, diye diye. Nampawa ñompa, diye diye. Tonki wodonga ata angatimpa dodani. Ee, tonki dodani kawe dienka, tonki dienka. Woti tao weno oto koa nano toniñaka dee mani ade ade kemonte koo. Ebano kete engimo? Boto ganka ganpo gadamain, epanka ate mamomo ate iyeida iyeida pee wedi. Iñomo epene bebote ante po weñonga. Nani wente mawei kononani onga. Maninganka kenkainga okamo aa ongongate. Bito wodoinga ente, menga inga ade ka ade ka. Me mani kononani, onkonani okata kadinke kebipa. Ebano kete gokimo boto? Mani taado bito edono tomemi imi ino, bito tomemi ino gobi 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 goyomi, taadoponi timo tei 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 ñeñe onko giidamain. Onko boyenke baga mo mantikabi. Goo abe taweni ede godominke gobi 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 goyomi wenomenkado badinke wiñewe ayomi kakako oño mingiweidi mie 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 mie. Ñeñeidi ongimeidi ina. Mani pemongadani emonani. Ongimeidi iminipa. Ñeñe mini, ongimemini imini ami mie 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 kedamain. Wodo pentabike wiñamenka eme wei, aye wemonga omeñake enowemo ei me bayomi Akape. Bito ñeñe. Dodani kada bota ñon keka gote ogeno beiko ke ingaina, digintai nowa kona. Maniñomo goe, okamo inke a, ao an. Ide goka goka goyonga anko wekanke wodo penta mingiweidi owodani. Aye mingiweidi inani wodo penta wei, wiñamenka eme eyonga tode pe kongadain, dadi emoñona doobe. Boto momo, ebano kete emi ana. Edo kete wa pomi añona, monato geye odokete ante goyomona ebame kete ogeno bao wee, menga inga ade kaate bamenke mamo ko. Wadani iñomo manomain kaate tonki keweno, tonki wabano inte kee. Iñomo gite moen. Keeñe ñene Akape eñagada, keeñene boo kekabo. Iñomo abadeko anobain keinke tapa kawenonpa ana. Onpiti pe damonte manipitike tamaakoen ana, ao ante teemodena onkoñonga. Baane ate bito imite okamo wo kekate ente weibo weikibinpa ana. Ao an. Kemi ate ana, ao ante tomo poni bee an, ogena bete ongoñonga doobe tei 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 abade inke ame keñe onge boo kekana. Ongoñonga poo gapatai. Nawa abadebo waane ononke gida. Tewegadebo waane gidi, ogi wa, kino waa we we oko we, minito adakawe inga memini boto keno kente koma po koma ogi wamiñemo ana. Eo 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 togatima, dodani apenedani. Mani apenedinke bito edewa tao iñomo bete godani epe peiyena te ta en ta en, abadeko bedinke bao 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 ontowa. Wema ba, mo owogakain. Baane ate goe ana. Ao ante moñonga epogado waenga ñaan ba ininke, ñeñe, boto ebano kekimo? Ñowo boto tomane go, bito imi wokeka ente goboe ana. Ebano kete gokimo ante weyonga weibe poni ingatima, dodani apeneda. Weidani ayonga, ñowo ñaan ba, abadeko gopa. Ñowo bito imi gepone bao emomoe ana. Iñomo bogimamonga eigakaima apenedani. No apenedani, eñenamain imo, manomain dodani apenedani. Aye tiñe poni baobo gokimi, okeme ponte kadani wemi wekewe. Tayona ongibo gao go gao go ke. Ebano kete ente ñeñe weikeda ante keyomo, tomena bao bao ameni, waooda inke oma bapegada. Bado okabogabo kadi wokemi, onomenka pinmamenka bi wemokedoma. Wedenke bei okomenkate owobi. Wo wo wo, maniñene bito awe abi, manomain ñenkimonka iñomo konke awemomonka ima amo ñimpo kete gemami ate kewene mai be tabo tontae. Ao ante weyomo wo godinga, wo godinga awemomonka mawe kadi wokena gewenemonka. Ebano kete ei tabo? Boto doobe eigaimo, ñeñemo oma emente wemo abipa ana. Ao añonga wo keka woo gepone mawe kewenkode. Bado ñowo ti wemi wanpo ponemoe ana. Gote tomena gote pemente gemañongadain. Mani mawena wentabopa ante tode pegakain. Adoke aye pebo, mani kete omeneago nani anga, omeneago nani anga, omeneago nani anga, ebame kete wengaboinpa, ebame kete wengaboinpa, e e e e e pegakain dodani.